Vita e mòrt ëd na bòja panatera. Còs a l'é col tòch nèir ch'as ved sot al potagé? Chissà s'a l'é bon da mangé? Andoma un pòch a vëdde. A l'é da quandi son nà ch'am diso: tut lòn ch'as treuva për lì a peul esse da mangé. Ti, për nen savèj né lese né scrive, mangia. I l'hai fàit ampressa a amparé. I chërdo che na bòja come mi a fasa bin a campé giù un pò 'd tut. Fin-a mama a lo disìa sempre. I m'aricòrdo che na sèira a l'era anrabiasse përchè i vorìa nen mangé cola póer giàuna tacà a la muraja. Ma mi l'avìa apen-a travondù tut n'afé, va savèj còs a l'era, mòl, ùmid, verd e anche un pòch mufì. A l'era pa mal, ma a l'avìa pròpi ampinime. Mama a l'ha mangiala cola póer giàuna. I m'aricòrdo che dòp un moment a l'ha ancaminà a straparlé. Penso ch'a fussa ancora anrabià con mi. Peui a l'ha stravirà j'euj, a l'é girasse a piòte për aria e a l'é restà lì bele sëcca. Mi còs l'hai fàit? Son butame a core e son scapà via. A lo dis sempre papà: tute le vòlte che it vëdde quaicòsa ëd fòravia, ti cor, scapa, vate a anfrissé ant la filura pì tacà e seurt mach dòp un bel tòch. A l'é an gamba, papà. Pa për gnente a l'é così vej. I sai nen vàire ani ch'a l'abia, ma a l'é vej. Chissà andoa a l'é andàit. A l'é un pòch ëd neuit ch'i lo vëddo pì nen. Adess ch'i penso, cola macia an sla sòla ëd cola savata l'àutr ier a l'avìa pròpi sò odor. Pròpi come 's tòch nèir sot al potagé. L'istess odor ëd Luis, mè fratel. Chissà andoa ch'a l'é finì. Ier sèira i j'ero sì tuti doi ch'i cercavo quaicòsa da rusié e l'oma troà 'd frise. L'oma spuaje ansima përchè as fèisso pì smolenciùe. L'oma tacà a sbafé. L'é pa rivaje n'òmo? O na fomna, i riesso mai a capì. Scapa! I crijo a Luis e i 'm buto a core. M'anfilo sota na pòrta, ant la chërpa dla muraja e giù, giù, për ij mon e tubo, fin ch'i rivo ant ël tombin. E 'm giro për vëdde andoa a l'é Luis e chiel a-i é nen. Chissà andoa a l'é scapà. E 's tòch nèir a spussa pròpi come chiel. A l'ha la forma ëd na piòta. A sarà pa mia? A diso ch'i dovoma avèjne ses. Mi sai nen conté, ma a më smija d'avèj-je tute. D'ògni mòdo, a dovrìa esse bon-a da mangé. An ciamo bòje panatere, ma a andarìa benissim ëdcò bòje formagere, sucrere, verdurere. Pòrco fàuss, la luci! N'òmo o na fomna, riesso mai a capì, e deuvo core via pì che an pressa! Còs a dis? Na bòja, che scheur? E nò, che scheur a mi! I faso nen për dì, ma ant ël mè cit adess im fermo, im giro e i-j na diso quat. Gnech.